ทีแรกว่าสิบ่ได้เข้ามาแล้ว โดย พอดีว่าผู้ใหญ่เพิ่นโทรมาหา เพิ่นถามเรื่องหลังคากระเบื้องจังได๋ ได้แล้วล่ะบ่ เพิ่นมุง ยัง เพิ่นเอาส่วนครึ่งให้เมือตัดอยู่ โอ้ ยังเอาเมือตัด โดย เพิ่นเอาตัวเก่าบ่ลุงอาจ โดย เอาตัวเก่า ตัวเก่าเพิ่นเลย โอ้ จังว่าถ่ายเอาเพื่อไกลก็ได้ ครับพี่น้องเนาะ เปิดภาพมาก็มืดตื่นตาเลยพี่น้องเนาะ ในตอนค่ำๆ พี่น้องเอ้ย กล้องกับบ่ได้ไม้กันสั่น มันสั่นเพียงเนาะ คันสั่นก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ คันภาพบ่นิ่งก็ได้ กำลังขับรถไป ทางเฮือนอ้ายอาจพี่น้องเนาะ เฮือนลุงอาจ ว่าทางก็ได้ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกดิน ฝนตกไม้ บางค่ำนี่คือทางเปื้อน ละตรง เปื้อนแฮงพี่น้องเนาะ ลุงอาจจะว่าเลานอนแล้วไปจักพี่น้องเนาะ เบิ่งหนทางคือสิ ตากล้องยากเลยพี่น้อง ตากล้องขาสั่น ต่อไปนะ รถบางนิ้วค่าก็มีแล้ว ฝนตกแบบนี้แหละ โธ่ เกือบบ่ฮอด ทางมืดก็เลาะ หมดกล่องเลย พี่น้องเนาะ ลุงอาจนอนแล้วไปจัก รถหักกะลากเนาะ เปื้อนเบิดเลย นอนแล้วบ่ ยังบ่ เบิ่ง เปิดแฟลชก่อน โธ่ หมุนเบิดเลยรถข่อยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะ เบิ่ง เอา ก่อนอื่นเบิดกราบทักทายสบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซี เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะ เบิดสู่หม่องสู่บ่อน ว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทย แล้วก็อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบน้องพัดไซชาแนลอีกคือเก่าพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกันช่วงค่ำๆ มืดๆ เลยมื้อนี้พี่น้องเนาะ บุกบ้านลุงอาจแบบ ตอนนี้ก็ 7-8 โมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย พอดีว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นโทรมาหาน้องพัดไซพี่น้องเนาะ เพิ่นโทรมาว่าให้ถามช่างว่ากระเบื้องที่ว่ามันยังบ่พอหา บ่พอจักแผ่นเพิ่นว่าเนาะ เนี่ยเป็นเงินประมาณเท่าใดเพิ่นว่า เพราะว่าน้องพัดไซคาเวียก เพิ่นว่าหากะแล้วเวียกเนาะ กับอีกอย่างผู้ใหญ่เพิ่นก็หากะโทรมาหว่างค่ำนี้พี่น้องเนาะ ทีแรกว่าสิบ่ได้เข้ามาเลยแหละพี่น้องเอ้ย พอดีว่าผู้ใหญ่เพิ่นโทรมาก็เลยว่าเข้ามาแบบฟ้าแลบเลยพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งให้พี่น้อง ว่าสิโทรหาทางลุงอาจก็บ่มีเฟซ บ่มีเบอร์ลาวพี่น้องเอ้ย เลยว่าเข้ามาเบิ่งเอา ว่ามันก็บ่ได้ไกลดอกพี่น้อง เฮือนก็ แต่ว่าทางมันยากๆ หน่อยนึงพี่น้องเนาะ ก็ยากมืดๆ แน่พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อวันนี้ โอ้ย สบายดี มา ค่ำมามืดเนาะ ฮะ มาค่ำมามืดเนาะ ทีแรกว่าสิบ่ได้เข้ามาแล้ว โดย พอดีว่าผู้ใหญ่เพิ่นโทรมาหา เพิ่นถามเรื่องหลังคากระเบื้องจังได๋ ได้แล้วล่ะบ่ เพิ่นมุง ยัง เพิ่นเอาส่วนครึ่งให้เมือตัดอยู่ โอ้ ยังเอาเมือตัด โดย เพิ่นเอาตัวเก่าบ่ลุงอาจ โดย เอาตัวเก่า ตัวเก่าเพิ่นเลย โอ้ เพราะว่าคันว่าถ่าตัวใหม่ก็สงสารไม้ผู้ใหญ่เพิ่นให้มานะผู้ข้า ก็เลยถามบ่าวเตียงเมื่อวานนี้ว่า มุงไปก่อนเนาะบ่าวเตียงเนาะ เอาตัวเก่านี่แหละ เอากระเบื้องเก่ามามุง เพิ่นเลยว่า เอ้า มุงก็มุงว่าซั่น โดย สงสารไม้มัน หน้านี่ก็คือฮู้กันแล้วนะ หน้าฟ้าหน้าฝนเนาะ โดย แป๊บหนึ่ง ไฟนี่ปิ้นมาได้บ่ ไปยืนอยู่ตรง เออ ลุงอาจมายืนพี้ก็ได้นี่ เออ มาพี้ก็ได้ หน้านี่มันก็หน้าฟ้าหน้าฝนเนาะ บ่เข้าใจ โดย ก็เลยว่าสงสารน้ำใจผู้ใหญ่เพิ่นหั้นนะ ใจดีเพิ่นช่วยเหลือมา เฮาก็อยากรักษาไว้ให้ดีที่สุดหั้นนะ ก็เลยว่าจั่งใด๋ก็มุงไปก่อนเถาะว่า โดย คันสิว่าถ่าอันน่ะ ปัจจัยจากผู้ใหญ่เพิ่นก็ยังบ่ฮู้ว่าสิได้ตอนใดหั้นนะ แต่ว่าใส่ตัวเก่าไป ใส่ตัวเก่าไปก่อน แต่ว่าได้กายครึ่งแล้วบ่ มันก็แล้วมื้ออื่นนี่แหละ บ่ ตัวเพิ่นมุงตัวนี้ครึ่งแล้วบ่ล่ะ ตัวนี้นี่ ตัวฝั่งนี้นี่บ่ แม่นๆ ฝั่งนี้ เลยครึ่งแล้ว เลยแล้ว โดย โอ้ สามส่วนมันแล้วไปสองส่วนแล้ว โอ้ แล้วไปสองอันขั้นแล้วเนาะ แล้ว เออ สองแถวแล้ว แล้วก็วันนี้เพิ่นก็เอากระเบื้องมาตัด ตัวตัดครึ่งมาตัด เพิ่นเอาเมือหลายเติบบ่ เพราะว่า เต็มแถว แถวหนึ่งเท่าไหร่ 16 แผ่นบ่ แถวละ 16 แผ่น โดย สามแถวก็เท่าไหร่บัดนี้เนาะ ต่อข้าง ก็ 30 โอ้ 16 16 สาม 16 หก หกสาม 24 24 54 54 54 แผ่นเนาะ ต่อข้าง ต่อเบื้อง พี่น้องเอ้ย โอ้ แต่ว่าเพิ่นมุงไปแล้วสองแถว คันยังเหลือ แปดที่ หกสาม 24 เงินสูงขึ้นไปบ่ ฮะ หกสาม 24 มันสูงขึ้นไปบ่ หกสาม 18 ที่ 18 บ่ เอา หกสามกับ 18 เออ 18 เนาะ เรียนกาย เท่าไหร่บัดนี้ 48 บ่ คือ 38 สี่ หกสาม 18 กับ 48 ประมาณ 48 แผ่นต่อเบื้องเนาะ คันบ่แม่นก็เดี๋ยวไล่เอาทีหลังก็ได้พี่น้องเอ้ย บ่ยากตรงนี้เนาะ แต่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นโทรมาถาม เพิ่นว่าอัน หว่างกี้นี่แหละ หากะโทรมา มันมาดทีแรกว่าสิบ่ได้เข้ามา โดย เพิ่นว่าน้องพัดไซ ถามช่างให้แหน่ เพิ่นว่ากระเบื้องที่ว่าตัวมันยังบ่ทันพอหั่นนะ เพิ่นว่า มันยังบ่พอประมาณจักแผ่น เพิ่นว่า และเป็นเงินนี่ประมาณจักพัน เพิ่นว่า จักพันกว่าจักกีบจักบาทนั่นแหละพี่น้องเนาะ โดย ทีแรกว่าสิบ่ได้เข้ามาพุ้น เอ้า ว่าไปเบิ่งก่อน ว่าสิโทรหาเจ้าก็บ่มีเฟซบ่มีไลน์เจ้าหั้นนะ บ่ได้เอาไว้เนาะ โดย พอดีเข้ามาก็เพิ่นมุงก็สิแล้วแล้วพี่น้องเนาะ เหลือ สมมุติ เหลือแต่ส่วนครึ่งนั่นแหละ แต่ว่ามันยังใช้ได้อยู่บ่ล่ะ ยังได้อยู่ ยังโอเคอยู่บ่ โอเคอยู่ คันว่าเพิ่นสิซอย คันเหลือแต่ 16 แผ่นแล้วยังบ่ทันได้มุงเนาะ โดย ตัวอะไรพี่น้องเอ้ย 16 แผ่น แต่ว่าราคานี่บ่ฮู้พี่น้อง จักราคานี่สิเท่าใด ได้ยินคร่าวๆ มาคือว่าแผ่นละ 40 ปลายพันพุ้นบ่ ฮอดบ่ คือสิบ่กว่า เพราะน้องพัดไซก็บ่ได้เคยซื้อกระเบื้องจักเทื่อพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้ปานใดราคา มีแต่ว่าแหมเพิ่นซอยคอยอิหยังก็ไปถามเบิ่งอยู่ฮ้านพุ้นแหละพี่น้องเนาะ โดย คันฝนบ่ตกก็ คือสิแล้วบ่มื้อนี้ แล้วมื้อนี้ ฝนตกก่อนแล้วเพิ่นเซาบ่ เพิ่นเซา ฝนตกก็เป็นชั่วโมงปลายพุ้นตั๊ว ก็บ่แล้วคือเก่าแล้ว เพิ่นต้องเอากระเบื้องมาตัดนะ โอ้ โดย เพิ่นต้องเอากระเบื้องมาตัด มาตัดครึ่งเลย ก็เลยครึ่งไปหน่อยหนึ่ง ซั่นแหละแล้วเนาะ โดย เออ เอาซะพี่น้องเอ้ย คือว่าสมมุติว่าอันเพิ่นอยาก อันนี้คือสมมุติก่อนเด้อเพิ่นเด้อ โดย สมมุติว่าเพิ่นอยากซอยเนาะ เพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นอยากซอยซื้อให้ตัวใหม่เลยข้างนี้นะ แต่ช่างเพิ่นสิม้างอีกบ่เนาะ อันนี้ผู้ข้าก็ยังบ่ฮู้เด้อบ่าวผัดไซเด้อ เพิ่นสิม้างให้อยู่บ่ หรือว่าจังได๋ก็ต้องให้น้องผัดไซ หรือว่าผัดไซมาลมกับเพิ่นมื้ออื่น ถ้าถามเพิ่นมื้ออื่นเนาะ คันแนวว่าผู้ใหญ่เพิ่นซอยเนาะ โดยครับ เพิ่นว่าเพิ่นตัดสินใจว่าเพิ่นสิซอย เพิ่นว่าเพิ่นเห็นดีว่าซอยแล้วก็ให้นั่นบ่าวผัดไซเข้ามาหาช่างมื้ออื่น โดย โดย มาคุยกับเพิ่น คือว่า เพราะว่าเพิ่นได้มุงไปแล้วหั้นนะ โดย มีแต่น้องผัดไซก็สิแจ้งตามผู้ใหญ่เพิ่นไปตามนี้เลยแล้วพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นมุงแล้วก็สิบอกเพิ่นว่ามุงไปแล้วเนาะ แต่ว่ายังบ่แล้วคัก ยังบ่แล้วคัก แต่ว่าลบนี่ เพิ่นสิเอาตัวเก่าลบก่อนเนาะ ลบข้างฮะ เก่าเบิดเลย เพราะว่างบบ่มีแล้วนะ บ่าวผัดไซ โดย คือว่า ผู้ข้าก็คือผู้ข้าว่าเอาไปแหละ สงสารไม้ สงสารน้ำใจผู้เฒ่าผู้ใหญ่เพิ่นนะ อยาก คือว่า รักษาทาง นี้ไว้ให้ดีที่สุดนะ โดย คือว่าผู้ใหญ่คันแนวว่าเพิ่นสิซอยก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย คันแนวว่าบ่อยากม้างตัวนี้ที่ว่าเพิ่นมุงไปแล้วเนาะ ก็คือยังเหลือ 16 แผ่น 16 แผ่นแล้วก็กับลบเนาะ โดย ลบก็ใช้หลายอันเติบบ่เนาะ ลบนี่ผู้ข้าก็บ่ฮู้คือกัน ต้องถามช่างพี่น้องว่าง่ายกันเนาะ ลบก็สิแผ่นต่อแผ่นแต่ว่าเนาะ ตัวลบมันก็สิแผ่นหนึ่ง ตัวลบก็อันหนึ่งแต่ว่า จังหวะเฮาก็บ่มีความรู้ด้านนี้ปานใด บ่ได้ใส่ บ่ได้ว่าสังเกตเลย น่าสิเป็นแบบนั้น เอาซะพี่น้องเนาะ มีแต่ว่านั่นล่ะแหละซะพี่น้อง มีแต่ว่าถ้าเบิ่งมื้ออื่นซะซะเนาะ โดย เพราะมื้อนี้มันก็ค่ำมืดแล้วพี่น้อง คันแนวสิไปถามช่างกะมันย่านรบกวนเพิ่นแน่ มันจะบ่ฮู้เฮือนเพิ่นแน่ ว่าซั่นซะ เฮือนเพิ่นก็บ่ฮู้ แล้วก็ย่านเกรงใจเพิ่นแน่ มันดึก เพิ่นก็แน่ สิมาสายอยู่ดอกมื้ออื่น อ๋อ เพราะว่าเพิ่นต้องตัดกระเบื้อง เพิ่นต้องตัดกระเบื้องก่อน ประมาณ 9 โมง 10 โมง เอา คันแนวว่าแนวใดก็เดี๋ยวเฮาสิเข้ามาอีกเทื่อหนึ่งซะ คันแนวว่าผู้ใหญ่เพิ่นว่าสิซอย แล้วเฮาสิเข้ามาแจ้งบอกแต่เช้าเด้อ คันแนวเฮาบ่ได้เข้ามาแต่เช้าก็คือเพิ่นบ่ซอย ว่าซั่นซะ โดย เออ คันแนวว่าเพิ่นสิซอย เพิ่นสิหาเงินมาให้ซื้อกระเบื้องใหม่ แล้วน้องผัดไซสิเข้ามาแจ้งลุงอาจแต่เช้ามื้ออื่น แล้วให้ ให้หยุดไปก่อนเนาะ แม่น แม่น ให้หยุดไปก่อน โดย คันแนวว่าเพิ่นน่ะบ่ได้ซอย แล้วกะน้องผัดไซก็สิมาช่วยแน่ เพราะมื้ออื่นนี่ก็มีเวียกแน่ ว่าง่ายๆ พี่น้องเนาะ โดย โดย มีเวียกแต่เช้ามื้อน้องผัดไซก็ คันว่าใช้อันนั้นก็ประสานทางบ่าวนิวก็ได้ ให้บ่าวนิวเพิ่นโทรมาบอกผู้ข้าก็ได้ เออ เจ้ามีอันเฟซอยู่บ่ บ่าวนิวเพิ่นมีไลน์ผู้ข้าอยู่ เออ มีไลน์ โอ้ เออ เดี๋ยวจักหน่อย โทรศัพท์เจ้ามีแบตอยู่บ่ มีอยู่ เออ จักหน่อยจั่งอันเอาไอดีไลน์เจ้าก็ได้ เออ เอาไว้พี่น้องเอ้ย เพราะมันโทรสะดวกสบายนี่แหละเนาะ คือแนวนี้แหละนี่ กลางค่ำกลางคืนก็ได้มาเนาะ ถ้าสิบ่มาก็ แล้วมาเยี่ยมมายามเนี่ย อยู่ผู้เดียว โดย บรรยากาศกลางคืนเลยเนาะ โดย เออ ก็เห็นตารถแปลกๆ เลย เออ ไผเด้บ่ ตารถคันนี้มันคือรถบ่าวผัดไซแท้ว่ะ มันฮุ่งหั้นนะ โดย แบบผิดปกติ รถแล่นผ่านแต่เก่ามันจะเวฟ มีแต่หยังไปจั่งซั่นนะ โดย โดย เดี๋ยวโคลาวไปหยังไปจั่งซั่น ห้างไปจั่งซั่นนะ อันนี้เห็นรถตารถไฟรถใหม่ๆ เข้ามา มันก็แปลกๆ ก็ยืนเบิ่งอยู่ มันสิบ่เข้ามาพุ้น ทางก็เปื้อนก็เปื้อนเนาะ ฝนตกแล้วเพลิดเตอะเพลิดเติงพี่น้อง รถพุ้นมันบ่แม่นรถมีเลขเด้ คันรถมีเลขก็สิไปสบายอยู่ นี่มันอยากมื่นรถอันนี้ มันใหญ่แน่ เออ ระวังเลยนะบ่าวผัดไซ โดย ค่อยไปแล้วกินนี่ก็สำคัญมากกินนี่ก็ บ่อนนี้ก็อันตรายได้มีบ่ แม่น บ่อนหน้าเฮือนเจ้านี่แหละ บ่อนแถวหน้าเฮือนนี่ เพราะว่าเพิ่น เอาดินโพนนี่เด้ บ่าวผัดไซ โดย มันก็เลยมื่น แม่น แม่น มันก็เลย คือว่าถ้าหากว่าเพิ่นบ่อยากซอยหลังคา คืออันขาดตอนนี้นี่ อีหยังแหน่ก่อนลุงอาจ ลองเว้าใหม่ ต้องการ ที่สุดตอนนี้คือว่า โดย ทรายมาโบก ทราย โดย สมมุติว่าเพิ่น แต่ ว่าทรายนี่ ทางบ่าวนิวเพิ่นหั้นรับแก่ให้ ถ้าว่าทางห้างเขาบ่มาส่ง เพิ่นรับแก่ให้ โอ้ บ่าวนิวรับปากว่าสิแก่มาให้ คันแนวว่าอันทางห้างบ่มาส่ง โดยครับ อ๋อ คันถ้าว่ามีผู้ใหญ่ซอยมา เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เรื่องการขนส่ง ขนเข้าบ้าน เพิ่นสิรับแก่ให้ เพิ่นว่า โอ้ เพิ่นก็ออกกล้อง เพิ่นก็ออกคลิปเพิ่นมื้อนี้ โดย โดย อันนี้เพิ่นเสนอมาเนาะ ก็บอกตามเพิ่น โดย โดย แต่ว่าฮอดมื้อมาแล้วเพิ่นสิว่างหรือบ่ว่าง ก็จั่งค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง แต่ว่าถามว่าผู้ข้าต้องการหยังว่าซั่น คันถามว่าซั่นผู้ข้าก็สิเว้า เดี๋ยวเปิดใจเว้าเลยเนาะ โดย ก็ต้องการทรายมาโบกห้องน้ำ หลักๆ คือทรายเนาะ ทรายเบิดเกลี้ยงคักแล้ว แล้วมาลบ มันก็ใส่ทรายคือกันเด้ ลบฮะ โดย โอ้ ลบข้างบ่ คือลบหยัง มันลบเกาะแบบนี้เด้ ลบมันกวบลงเลยเนาะ โดย เข้าใจอยู่ตัวนี้นี่พี่น้องเอ้ย ทรายว่าง่ายกันเนาะ หนึ่ง ทราย โดย ทรายนี่ก็ สอง แล้วก็ปูนแดง ปูนแดง ปูนมาเทพื้น โดย เทพื้น โดย เดือนยังอีกบาดนี้ สาม ก็คือไม้ปิดทวนนี่ ไม้เชอร่าเนาะ สิเป็นไม้เชอร่าหยังก็ได้พี่น้องเอ้ย แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเห็นดีเห็นงามนำ สิ ให้หยังมาก็ได้ ไม้ปิดทวน ไม้หยังก็ได้ ขอแต่ปิดได้ โดย โอ้ แต่ว่าหลักๆ มันก็ต้องเป็นไม้เชอร่าแหละพี่น้องเนาะ ปกติอันนี้นี่ก็ส่วนหลายน้องบ่าวไซบ่ค่อยเห็นปานใด อิหยังก็เพิ่นเอิ้นนี่ แป้นลม แป้นลมนี่บ่ค่อยเห็นเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ปานใด เพิ่นก็สิเอาแบบไม้เชอร่า โดย มันบ่มีแนวนั้น แม่น อันนี้มันบ่มีก็เลยแบบว่าจำเป็นเนาะ เอาไม้แป้น ไม้แป้นเฮ็ดเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตัวนั้นนี่ ไม้เคแบบเฮาเองนั่นล่ะ เก็บมาติดมาต่อใส่ โดย ตัวนั้นนี่ต้องว่าง่ายก็คันแนวมันอันนั้น บ่หาแต่ไม้เชอร่าเนาะ ไม้แป้นแบบนี้ก็ตอกได้แม่นบ่ โดย แต่ว่าเฮาบ่มีงบ บ่มีเงินซื้อพี่น้องเอ้ย โดย อ๋อ ทราย แล้วก็ปูนแดงประมาณจักสอบก็ หกสอบ ปูนแดงหกสอบเนาะ มันเป็นเงินก็ประมาณสอบเท่าไหร่วะ 70-80 บ่ คือว่าแสนแหละปูนแดงนี่ จักเลย คือว่าเขาซื้อให้ เพิ่นซื้อมามื้อนั้น 80 เพิ่น อ๋อ สอบ 80 หกสอบก็ ไล่เอาพี่น้อง คูณเอาเนาะ สอบละ 80,000 กีบพี่น้องเอ้ย สอบละ 100 กว่าบาท หกแปด 48 สี่แสนแปด สี่แสนแปด มี 500,000 ได้ซะว่า 500,000 กีบเนาะ ให้คร่าวๆ ว่า 500,000 ซะ เฉพาะปูน แต่ว่าทรายนี่ก็ จักคันแนวว่าเป็นรถ 6 เมตรก้อนนี่ประมาณ 2 ล้านบ่ คือว่าล้านแปดวะ คือว่าเท่าใดนี่แหละ ทรายนี่สิถืกกว่าเนาะ บ่แม่น หินบุ่น 2 ล้านหั่นเนาะ ทรายนี่สิถืกกว่าติ บ่หลายปานนั้น ทรายนี่ บ่ ว่ามันสมมุติว่าเป็นรถเลย รถแบบเพิ่นมาส่งหั่นนะ โดย แต่ว่าคันแนวแบบว่าเฮาไปแก่เอง ไปซื้อเองนี่ จักห้าหกแสน สี่ห้าแสน กว่าพันหนึ่งเนาะ โดย จักพันหนึ่งซะ 1,000 บาทซะพี่น้องเอ้ย อยากได้มาโบกห้องน้ำ เพราะว่าห้องน้ำนี่มันติดสร้างอยู่เด้ เพราะว่ามันเข้ากับ มันอยู่ในส่วนของสร้างชุดนี้ ว่าง่ายสิซะ โดย เอาง่าย เข้าใจอยู่ เพราะว่าฮับสร้าง เพิ่นฮับอันฮอดอันโบกห้องน้ำ โดย ในราคานี้ ถ้าว่าได้เพิ่มอีก 2 ล้านแล้ว เราโบกเบิดเลย อ๋อ คันแนวว่ามีงบมาเติมเนาะ ตัวนั้นเนาะ มันอยู่ในส่วนนี้อยู่แล้ว ก็เลยอยากให้มัน จะได้ซื้อก่อนนะ โดย อีกอย่างหนึ่งก็สิได้เอาไปใส่ลบนั่นแหละ เพราะว่าลบมันก็ต้องใส่ทราย เบิดคักอีหลีบ่ทรายนี่ เบิดบ่เหลือเลย มันมีหินนะ โอ้ หินปน ถ้าว่าเฮาเทพื้นเทหยังนี่ก็สิได้อยู่ อันนี้มันต้องใส่ทรายละเอียดเด้ อ๋อ มันสิยากแน่เนาะ คันได้ก็เนาะ โดย คันว่าให้เพิ่นเก็บเพิ่นอันนี้เอาก็สิบ่พอคือเก่าหั่นล่ะ โดย คือบ่ใส่เห็นหั่นล่ะ ทรายนี่สมมุติว่าซื้อมาเพิ่นใส่ได้มาเด้เนาะ ใส่กระสอบใส่หยังเลยเนาะ ก็สิประมาณนั้นบ่ หรือว่าสิได้หากระสอบก็ เอาแนวใดก็ให้มีงบเข้ามาก่อนซะพี่น้อง เรื่องนั้นจังคิดตามหลัง เอาซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือสิประมาณนี้แหละซะพี่น้องเอ้ย ก็มาแจ้งบอก FC นำกันหั่นแหละพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแนวใดก็จังสิมาหาอีกเทื่อหนึ่งมื้ออื่นพู้นแหละเด้อ โดย เฮาก็สิมาบอกทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก่อนว่า ตามนี่แหละพี่น้องเนาะ กระเบื้องก็เพิ่นมุงแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบางเทื่อเพิ่นอยากซ่อยอย่างอื่นเนาะ โดย เป็นทรายเป็นหยังก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย ไปซะพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าคลิปนี้ก็เข้ามาหาลุงอาจแบบฟ้าแลบ สายฟ้าแลบเลย กินแล้วบ่ข้าวฮะ กินแล้ว หลับเลยเนาะ โดย เอาซะพี่น้องเอ้ย ปกตินอนจักโมงนี่ ก็เริ่มนอนแล้วเด้ เริ่มนอนแล้ว หยังแล้วก็นอนแล้ว ทุ่มกว่าๆ นี่ก็ไหว้พระไหว้หยังแล้วก็นอน โอ้ โดย เอาซะ เอากลับก่อนเด้อมื้อนี้ลุงอาจเด้อ โดย สบายดี ขอบใจเด้อ ผู้ใหญ่ทั้งบ่าวไซที่ว่ามาไถ่มาถาม โดย โดย ถึงที่ยังบ่ได้ซ่อยก็อย่าเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย ไป น้องไซจะเดินทางกลับก่อนพี่น้อง ค่ำมืดแฮงเลย ดึกเลย ย้านเด้ เบิ่งฟ้าก็แมบเหลื้อมอยู่ โดย ในบ่ได้ย้าน ย้านคนย้านหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางมันก็เปลี่ยวแน่เนาะ โดย ไปพี่น้องไป พี่น้องเนาะ จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าว่าหากว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดเนาะพี่น้อง อยากซ่อยเหลือทางลุงอาจเนาะ สมทบทุนพี่น้องเอ้ย หลักๆ ตอนนี้ก็ยังขาดอยู่หลายอย่างพี่น้องเนาะ คือผู้ใหญ่ที่เพิ่นเนาะ เพิ่นให้น้องบ่าวไซมาถามนี่ เพิ่นก็ยังบ่ได้รับปากว่าเพิ่นสิซ่อยพี่น้องเนาะ เพิ่นแค่ให้มาถามเบิ่งซื่อๆ พี่น้องเนาะ เงินคำเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ฝากมาดอกพี่น้องเอ้ย เอา โอเคเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะ ก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆ ขอบคุณขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจน้องบ่าวไซแน่ สุดท้ายนี้ขออยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคู่ทุกคน ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี